Chi ci fannu sti fogghi sicchi ccà 'n terra? Donia! Donia! Mi chiamava Voscenza! A tia chiamava Voscenza! E chi voli Voscenza? Finemula cu sta Voscenza, eh? Chi ci fannu sti fogghi sicchi ccà 'n terra? Fogghi sicchi? Sì, mustazza e fogghi sicchi! Ah, i voli zu Ninu, pi concimi! T'haju dittu milli voti che io ccà 'n terra vogghiu pulitu, capisci? Come te lo devo dire? Come te lo devo dire? Ma no, che... Avete non capito? Io faccio voce, io sto gridando! Sì. Cu è ca grida, io grido! Ma cosi di pazzi, ma come fare cu chista ccà? No. Ma chi su sti vuci? Ma picchì ci fai vuci ca a fai 'ntrunari? Idda ca già è menza 'ntrunata. Menza, idda è tutta 'ntrunata. Ci dissi chi ci fannu sti fogghi sicchi, voglio pulire. Qua deve essere un angolo, il nostro angolo di paradiso, deve essere pulito per un certo, persone. Capito? Che fanno pensare picchì nni muremu 'n campagna. Eh? Quindi gli ho detto che in questo angolo di paradiso qua non c'è la fiera, in questo pizzo di cantunera. Eh? Quindi lo voglio pulito. Su mali nesci, ca mali nesci, cara mia. Ma tu chi è, chi chianci di prima matina, cretina? Sì, matina cretina, idda è cretina di menzujornu, di sira, menzanotti, chianci sempri. E poi u sai picchì chianci? E picchì chianci? U sai picchì chianci? Sono i pianti dell'amore! Cade adesso, non so, non so soffrono adesso. Cade adesso. S'unu parassi da grammofonu, dopu sei jorna putissi scuvari la so stissa paratura. Ah, inveci nenti, cu chista sunnu carchi di pessi, nun ci po' nenti. E qui, cosi di pazzi. E qui cambi discorso. Allora, dunque, signora, ora vediamo noi, eh. Cafè, biscotta, rosoliu, cioccolatini. Eh, ma fai tutte ste cose? Ora vai a un caffè che no, magari io... Una cosa, visto che è una bella gente così importante, ma non era meglio che li invitavamo a pranzo? Certo, pure avevamo un poco sopra fino a che non trovavamo. Sì, è vero, eh, hai ragione, su questo tu hai ragione. Sì, ma quelli sono gente abituate, sono cose speciali, sono persone qualificate, qualificate. Ah, sì? Certo, quelli mangiano sopraffini. Giusto, eh. Un professore, Natale, tutto inchini di qua, grazie di là, grazie di qua, e poi ci va da niente, oh, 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 ride sempre, è un bello spassoso. Su mali nesci, ca mali nesci. Oh, vuoi sapere una cosa? Dimmi, dimmi. O mali nesci, o mali nesci, fattu è chiddu ca tutti sparranu di tia. E lassa sparrari, chi mali fazzu? Picchì si dici, dai, fa beni e scordatillu, chi fazzu? Certu, comu fu, ca ci ficiru un cavaleri fugatu. Ah, ca prima tuttu inchinu, vossignuria di qua, vossignuria di là, inchinu, riverenza, e ora? Ora tuttu fumu e superbia. Hai visto? Oh, cavaliere, e che è? Ma che non mi saluta più, eh, siamo... E che te dico? E certu, vistu ca so mugghieri ci fici un figghiu dopu sei misi di matrimoniu. E perché non ringraziare la provvidenza? Certo, la provvidenza. Io che dicevo quando sono marito? Che dicevi? Quando mi sposo voglio quattro, otto, 12 figli a 70 anni. Un'altra, una volta. Da non sentire se dice quando mai visto queste pere che mi cade, non è che. E allora cosa ha fatto? Si è fatto dare una mano d'aiuto e ha fatto un'incubazione precoce. E cara Ignazio, cara Ignazio, ha fatto. Si buttava, ci avia a chiamari. Bravu, si buttava, ci avia a chiamari. Spera Dio è il fine di ziti e maritati. Aranni, Aranni, Vennira, chidda divintau signura, donna Vennira Barresi. Anica si devi chiamari donna Rica Rossi. Mali nesci, mali nesci, ca mali nesci. Come lo stai parlando? Che si sono levata me? I sorelli Madami, ma chiddi chi sunnu cosi di matrimoniu? Ma cu si, cu si pigghia? I sordi fannu aviri a vista all'orbi, sta tranquilla, si pigghianu, si pigghianu. Certu, si pigghianu comu a don Angilu Vaiana, ca è nta l'infernu e ti manna maledizioni notti e jornu. Ah, curpa so. Ah, so. Ah, no, poi che se ogni moda con tu mano, non pare che è ammucciata nella canzone, io non lo so. E per forza, dopo che... Cu tu basta, troppu bonu, cafè, biscotta. E chi voi? È accussì piatusu? Eh, è piatusu, piatusu, dai, non è che è finito. Buongiorno, signore. Buongiorno, don Pasquale. Salutamu, don Angilu. Sciancatu siti? Eh, sciancatu, sciancatu. Su fussi malignu, dicissi ca dda scoccia di muluni 'n terra dda sala, ci a misiru apposta. Pi farimi sciddicari. Va beni, sa scuranza, ma criata, a patruna, nuddu si n'accurgìu ca nta sala 'n terra c'era na scoccia di muluni. Appena vaju pi scìnniri, mettu u pedi, frrr! E chi è? Sciddicau 'n terra? No, nta l'aria! Mi attruvai stinnicchiatu 'n terra pi quantu sugnu longu. Mischinu, ma chi succidi? E poi, avi a vìdiri a me mugghieri, i risati ca si faceva. Allura va! Chi ci vuliti fari? Eh sì. Allura, chi ci vuliti fari, questo è istinto di fratellanza, no? Uno scende che per esempio si rompe, non ti lo porto, che tutto quanto non è per. Perché ma fratellanza, istinto umano, no fratellanza. Casca un armali, casca un armali, cu u pigghia pa testa, cu u pigghia pi na jamma, cu u pigghia pa cura. A mia nuddu mi pigghiau. Pa cura? No, dicevo, chista mugghieri ballava su siete. Ma era, don Pasquale, chidda è na mala suttata, eh. Su mi vidissi mortu, fussi cuntenta. Ma chi dici, don Angilu, di so mugghieri sti cosi non l'avissi a diri. Ci lu giuru, signuruzza, ci lu giuru, sugnu nto nfernu, notti e jornu. E chistu, e chistu, e dd'autru. Supparu, mutu statti, nan parari. Zittu. Tu nan ci rispunnu. E chi è? Nan pari ca ti cascau a lingua? Ha caputu, signuruzza? E all'ultimu, quannu pari ca i cosi si stannu sistimannu, si gira di l'autru latu, di dda banna, e attacca. A runfari! A runfari! Mantici di firraru, na fanfara di bersaglieri! Tutta la notti sugnu nne spini, don Pasquale, ca è fari? Via, via, non esageriamo adesso, è stato già provato scientificamente che la persona allitticata si arrunfa, si pigghia cuntu di quella persona che arrunfa e si gira di l'autru latu. E su 'nsisti? Si pigghia cuntu di quella persona e si gira di quest'altro lato. E su 'nsisti ancora? Si pigghia ancora cuntu di quella persona e si metti a faccia all'aria supino. E su persisti? Su persisti, non tornassi alla vostra mugghieri, non vuliti a vostra mugghieri, dove non parla la mente, non si di autru. Pigghiati l'avvocati, chi putiti diri, quannu a curpa è a vostra, a vostra, a vostra. A mia è. A vostra. Ma allura chi haiu a fari, don Pasquali? Ti rignate la casa, o di vigna, avete da bella campagna, da bella casa in campagna, da vigna, da un giardino, che barrichia a cuore, pigghiati via pure, anche che no. Vendeste a sistra, ma sta routine a cuffare, un tato così, un po' così, e poi sapete perché? Per sparare un rosso. Ragiuni, ragiuni aviti, don Pasquali. Ma cu ci po' iri iu in campagna? E picchì? Picchì? Picchì è gilusa. Allura vui? Cara mia. Allora non ce la faccio, ma per favore. Tu voi iri in campagna, dici, pi Pippina. Pi Pippina. Pi Pippina. Pi Pippina. Pi Pippina, pi Pippina. A figghia di Roma Sala. E iu ci dicu, Paola, veni ci magari tu. Iu, e chi ti tegnu lu cannileri? Sugnu, un dia mai, sugnu, non mi qua. Non ci la fazzu cchiù. E a cuppa di tuttu chistu, è a vostra. A mia. A vostra, a vostra. E certu, a cuppa è sempri di me maritu. Ma si nun parra, iu parru picchì haiu a vucca, poi. Mannaggia, non mi dispiace, poi hai che fare la meneghia. Anna camera. Antonia! Antonia! Che piace il pastore? Un bottiglione? Sì, un patato fritto, so, un bastone, bastone! Mannaggia, non posso dire, sbagghiastu la sonata, l'epoca, tutti cosi. Poi cuminciastu a diri Paola, Paola duci mia, ciatuzzu del mio cuore, amore mio, colombella mia. Chi che non cominciava a tagliare un po', che poi squasciavo. Balliniau, guadaniau bellu bellu nta la facci, e finisci primu sutta panza e poi a testiera, Ma allura chi haiu a fari, don Pasquali? Dicitimillu! Vuliti cunsigghiu di mia? Sì signura, parrati! Sparatele! Ha visto? Come non lassavo suo marito? Come è chiesto? Come ha detto? Signorina, signorina! Che c'è? Ci sono due persone che si dicono che stanno venendo qua. E come è? Non faccio. Ora vado a vedere cosa c'è. Ah, lo sa, signora, sarà mia mugghieri, e sorella Madalena, che stanno girando per ricogliere offerte per l'orfanelli. Antonio, allora, entra in casa. Vedi, Enrica, c'è permesso? C'è permesso! Semu di disturbu, non è veru? Semu di disturbu, non è veru? No, ma quale disturbo? Anzi, sono onorata io che venite a casa mia. Prego, l'onore è tutto nostro. Siamo venuti, siccome oggi è festa, cara signora, siamo venuti per cogliere i soldi per gli orfanelli. Oh, piacere, ma accomodate, accomodate, vi posso offrire qualche cosa, un caffè, un gelato? Grazie, signora bella. Abbiamo preso di tutto prima di uscire da casa. Ho capito. Questa è la mia offerta per gli orfanelli, si devono aiutare. Grazie. Ma guarda, talìa ccà, che bello qua, non è vero? Complimenti, signora. Bello. Si vede mezza campagna e mezza città. Complimenti. Grazie, quando volete onorare, sapete che la casa è aperta, sempre. Tante grazie per la sua cortesia. Ora noi, cara signora, togliamo il disturbo e ce ne andiamo. Ma così presto? E dobbiamo ancora girare tanto. E come volete, comunque sapete che quando volete, mi volete onorare, la casa è sempre aperta. Tante grazie per la sua cortesia. Ma scusate, signorina, ma me mugghieri unni è? E si può dire a fare la spesa. Ah, ho capito, grazie. Buongiorno, don Angelo. Buona giornata, signorina, buona giornata. Don Angelo, mi dica, signora. Scusate, siccome aspetto ospiti importanti, devo andare a dare una sistemata, va bene? Non si preoccupi, faccia pure, signora. Prego, prego. Ah, ha trovato un patrone che vuole, eh? U patruni? U patruni nisciu ora ora. Ti diceva, su si cuntenta di stu patruni. Ah, ora si può fare. Ah, ha trovato un patrone che vuole, eh? U patruni? Parrassi cchiù forti ca non ci sentu. U patruni nisciu. Ah, u patruni nisciu. Ti diceva, su si cuntenta di stu patruni ca hai. U patruni nisciu, ora ora, a accattari lu rosoliu, a accattari cafè, a accattari. Non capì, va, a megghiu cosa ca mi nni vaiu. Salutatimi a signura, salutatimi. Salutamu a voscenza. Iu sta voscenza, là pi dirici. Ma è sciancatu voscenza? Sciancatu, sciancatu sugnu, ti salutu. Scusa. A comuniti! Haiu a parrari cu don Pasquali! Don Pasquali nisciu! E allura iu m'assettu ccà, iu aspettu finu a quannu non veni. È sempri nisciutu. Sempri nisciutu. Guarda, sta arruvannu, da li a di chi è friscu. Sono arrivato ora. No, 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 no. Va bene, allora, salutiamo, va bene, chiamiamo di nuovo. Capemu, i cosi stannu canciannu di numuru, generi e qualità. Puru qualità. Magari di qualità, sì. Sì, ma allura chi haiu a fari? A leggiu, a leggiu, picchì unu dica puru un saccu ca tu dua ca tu na vota. Signori miei, chi vuleva? Ah, veru, veru. Don Pasquale, vui m'aviti a abbissari a ddu malacarni di me jènnuru. Oh, signori miei, vuleva a cutra, e iu spicchiai e ci resi a cutra. Vuleva i federi, e ca ci sunu i federi. Vabbè, i matarazzi lassamuli stari, picchì, esattu, chi mi tuccavanu a mia, u sacciu. Vuleva a robba a quattru? Ci resi magari a robba a quattru. Ora, u sapiti chi è ca si nni sta vinennu? Ca voli l'armuarru cu tuttu lu specchiu, avistu? Ah, voli l'armuarru cu tuttu lu specchiu. Sì, e chi haiu a fari iu, guarda. Ma vostra figghia non havi cammisi, magliette, suttani? No, no, non havi camicie, mutandine. Tutte queste cose le potete mettere dentro un cucino. Ma ci vuole anni, hai dormito la pomata? Sì, allora aveva ragione io. Certo che avevo ragione io. Non vorresti la pomata. Ah, mia. Ah, mia, ah, a vostra, a vostra. Non vorresti, sì, perché è stata. Sì, perché è stata come un uomo. Allora vuol dire che non c'è più coscienza. Oh, signori miei, ma non c'è più coscienza. La coscienza la ho dopo. Ma su scurdau ssì chi mi dissi? Ma chi su scurdau? Vossìa chi è ca mi dissi a mia quannu fu di me figghia? No, su scurdau, no, non si può dire. Su scurdau, su scurdau, veru, su scurdau. Su scurdau, via, ca non mi lu votu. Donna Nina, è bonu picciottu. Donna Nina, è bonu picciottu, travagghiaturi, àngilu è. È vero. Su scurdau! Scurdau, oh, su scurdau! Oh, non faciti vuci. Oh, non faciti vuci, per cortesia. Io la leggere cori. Chista era già di coru, stati capennu? Per quanto è vero Dio. Pi quantu è veru Diu, si non m'aggiustati sta situazioni. Aggiusterò, aggiusterò, non la devi. Vabbè, vuol dire che l'aggiusterò, cosa volete? U sapiti chi è ca fazzu? Ci nni vannu tanti ca ci haiu a fari a strata ca s'incontra. Oh, ma non lo ammazza lui, ma dai, dai, chi sta puzzando? Cosi di pazzi, va? Ma guarda chi ci movi, chi la succhiata. La terrazza non ti vuole, mi sta cascando. Ma guarda che la è pavare, chi la polizia? È giusto il proverbio. Ma che giusto il proverbio? Di mettere un camico per dire che tu che ci spingi per la via, tutto cosa ci spingi per la via. Abbiamo avuto sangue. A mia mi sta bugghiennu u sangu. E poi chi ti pinzassi su bugghiu sangu? Stu sangu, u sangu, ma dai, chi haiu a sèntiri, ca poi io sono matto. Ma che cosa volete? Io sono una madre. E io sono padrona di casa. Iu sugnu matri, sugnu matri. Cu na botta di mazza vi binidiciti. E certo. Questa è tutta la ricompensa, insomma, che ho fatto io per voi, per voi. E picchì chi è ca fa chistu? Come chi è? Io lo sapevo. Io dico, solo Dio lo sa quello che ho fatto per persuadere il vostro genero. A cui? A cui iu? Sì, sì. A cui? Al vostro genero. Ma ci avevano fatto una testa tanta, quando io parlo. Picchì chi ci putevanu diri a iddu di me figghia? Picchì quannu, a me figghia, quannu parranu di me figghia, s'hannu a lavari a vucca cu l'acqua di rosi, va beni? E sapete, donna Nina, quel giorno non se la lavavano perché mancava l'acqua, quindi che ci posso fare io? Non se la lavavano, lavare la bocca con delle rose. No, si sente dire. Quindi perché in giro si sente dire, ah, chi peccato, ah, è caduto dallo scecco, ah, intoppa e stuppa, e io 'ntuppannu, io stuppannu, io 'ntuppannu, io 'ntuppannu. Insomma, fin quando ci sono riuscito a persuaderlo. E tutto questo è il ringrazio. E chi vuliti, signura? Chi vuliti? Iu staiu addivintannu pazza, sugnu pazza. Io la vinno, ma non voglio essere pazza, non è una bella mia casa. Vossìa parra così picchì non è statu mai matri. Ma vossìa sta parlannu così, picchì non è mai statu na... E ci mancava sulu chistu, ca era matri macari, poi eravamu completi. Ma cosi di pazzi chi mi succedi stamatina? Vossìa ci havi a pinzari. Ci havi a pinzari vossìa, don Pasquale, ci havi a pinzari vossìa. Donna Nina, ho detto che ci penserò, basta. Si sistema la cosa, ora. La cosa la sistemeremo. Calmatevi. Ora, non fa che voi calmatevi. Ora vado via, eh. Mi raccomando, don Pasquale. Va bene, sì, ma va bene. Su, Su vegnu a sapiri ca m'ata cunchiurutu nenti, iu sapiti chi fazzu, veru? No, questo mi va bene, mi va bene. Vi nni mannu tanti ca v'ê fari... M'ata abbissari, che ancora non l'hai detto. Ancora, m'ata abbissari. Mi parrassi, don Pasquale, mi raccumannu. Mi raccumannu, eh, picchì su, m'abbissassi sta situazioni, picchì su vegnu a sapiri ca m'ata cunchiurutu nenti, sapiti chi fazzu? Vi nni mannu tanti ca v'ê fari cascari la... Ah, datemi un forza, non camera, non alzate voi, ma dai, dai, che mo succede una storia. Sì, che non quello, ma vedete che è un rapanaro. Dai, bravo. Ma cosa che faccio, guarda, cosa che faccio. Oh, e che scrivo a balletto? Ma guarda che balletto. Ma insomma, non è un fiorino per la destra, e noi invece senza ballare. Ma chi è che sta succedendo? Ma che succede qui? Io non rimasto così. Ah, che stavo con la mendina. Ah, io stavo con la mendina. Sulla voce, meno male, meno male. Ah, non ti muovi come tu finisci. Tu sai, tu sai, tu mi casca che sei in corpo. Tu vedi, che posso fare? Va bene, va. Va bene, va. Però, parliamo di buona buona. Oh, ma la me signura pari na picciotta schetta. Prima, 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 prima. Pare fatta di porcellana, di maiolica. Pare porcellana di maiolica, oh, oh, io un mostro di bellezza. Me lo posso, non è venuto. No, vai. Ma che c'è, dice la voce. Non mi faccio andare, ma scusa. No, parramu di cosi seri, chi c'è statu? Oh, parramu di cosi seri. Dai, cu c'è statu ccà? Cu c'è statu? Cu c'è statu? Chi c'è stato? Sentalo. Un cavaliere fugale. Ma quale cavaliere fugale? Non lo puoi indovinare. Sono state qui le sorelle. Ma da me! Ah, qua sono state. Io quando non stavo qua. Porca miseria, porca miseria, porca, se l'avessi... Avanti, di onde esce, va. Sì, sì. Sono venuti per raccogliere i soldi per l'orfanello. Quando c'era, ci vuole l'orfanello. Antonino, l'orfanello. Succedeva, c'era 10 lire almeno. E che ne sa, ci vuole che ne avrei. Che sapeva che veniva un signorino, madre mia. Porca miseria, porca, se sarebbe venuto prima, se ne ingagliavo qua, sarebbe stato un colpo di scena di teatro. Come ti presento? Questo è suo marito, questo è suo marito, piacere, piacere. Ta, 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 in quattro e quattr'otto, marito e moglie. Sarebbe stato tutto fatto il matrimonio per sempre. Ma sai che ti dico però? Capisci? Non erano tanto brutti. Una diceva che bella. Di vicino hanno una bella lontananza. Io voglio dire, sai, una diceva che bell'aria che c'è qua. Ah, così diceva. Ah, così diceva. Ah, così diceva. Sì, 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 sì. Ah, sì, perché sempre intoppate, sempre in quella casa, casa, chiesa, tutta ammuffata, capace che abbandona solo che si ferma. Ma sai che, don Pasquale, lo sai, tanto vicino. Brutti, anzi, di vicino hanno una bella lontananza. Allora, vedi, arriva il professore e poi non c'è il professore e il tenente, tutto noi. Oh, prego, favorisco, favorisco, favorisco. Mi presento a mia moglie, mi presento a mia moglie. E io per me ci deve dare. Si può? Si può? Permesso? Oh, accomodatevi, accomodatevi, professore, buonasera. Venite, vi presento mia moglie. Buonasera, buonasera. Il tenente Rossi. Signora. E il professore Baresi. Oh, onoratissimo. Ecco. Accomodatevi, accomodatevi. Oh, che bello, che bello. È un bel posto davvero qui, eh? È un bel posto veramente, qui, ma che rose! Quanti fiori! Guarda quanti fiori! Ma quanti fiori, signora! E qui, professore, a casa mia i fiori crescono. Ah, ecco, ecco. Guardi un po', facciamo vedere questa parte. Ma guardi che panorama che si vede di là, guardi, guardi, guardi. Ci piace veramente, ci piace. Ci piace, ci piace, allora, è vero, ci piace. Antonia, Antonia! Antonia, Antonia! Bicchieri, bicchieri, bicchieri di rosolio. Quando siamo arrivati? Pronti, pronti, arrivano. Pronti, pronti, arrivano, arrivano. Però tu non devi stare qua, tu ti muovi, eh? Pulizia, sì, una bellissima ragazza, sì, però è cretina. Ora dico io, cretina sì, ma magari con il suo posto di... Signora, sa, volevo dirle che mi dispiace di aver approfittato dell'ospitalità di don Pasquale, sono venuto così, no? La signora ci scuserà se, se scusa degli amici. Che cosa vedo? Don Pasquale. Lasciate. Lasciate. Ma non venite, non venite. Ma non è che, venite, non è che. Lasciate camminare. Ah, ma basta, se non vuole sto compagno a qualche bagno, non ce la posso fare. Ma non sono io, non sono io. Vero? Sì, dici che devi. Professore? Sì, bello, ma fa pizza, sì. Fa con te. Come direbbero i grandi, direi virgiliano, virgiliano. Signora, sa una cosa? Io sono della provincia di Siracusa, sa? Anche la sua cameriera, non c'è solo questa. Anche la sua cameriera della provincia di Siracusa? No, io della provincia di Schiamunini. Schiamunini. Avanti, passa, torna a banna, via! Vai, scusa. Hai sgruscio! Hai sgruscio! Aspetta, perché questo è leggero! Antonia! Antonia, svegliati! Non saprei così. Allora, tu, quando dici che mi piace di parlare, sempre parlare. Allora, ma guarda la casa che non faccio. Oh, nella speranza che questa sera potete trasferirvi, le volevo raccontare, signore, che a me piace tanto sentire parlare siciliano. Grande, sì, c'è Sciaparata. E tante volte si diventava un rispetto solo con sto pulito. Io parlavo siciliano. Come era stato il piacere di sentire parlare siciliano, mi mancava tantissimo, sa? Sì, lo sa che magari io, quando accompagnavo mio marito per dei fatti, io quando si doveva parlare, ma no, che parlavo in inglese. È vero, è vero, tant'è vero che ci faceva la riduzione. La riduzione. La tra... Ah, la tra, la tra, ci faceva. Oh, ma la tra... La tra, questa ci faceva, come suona? La traduzione. E questa ci faceva la traduzione. Ecco, bravo. Ma non esageriamo, per me matrimonio c'è del buono. Bravo, mi accoppio. Bravo, mi accoppio col signor Tenente. Di nuovo con lei, mi accoppio di nuovo con lei. Vedi, se io sarebbe capo di Stato. E lui, se io sarebbe capo di Stato. Oh, guarda. Che, forse, secondo voi? Certo, ora mi ascolto. Fossi, sì. Beh, allora, se io sarebbe, fossi capo di Stato, metterei una legge come quella dei militari, che arrivati a 20 anni, masculu e fimmina, visita. Cioè dire, significherebbe che si vanno, accoppiano e fanno i matrimoni e se ne vanno, quindi accoppiamento generale, così molti eviterebbero di sconcicare le mogliere dell'altro. Per esempio, aspetta, aspetta, per esempio, classe 1912, tutta pari, visita e partenza, cioè dire visita e accoppiamento generale e via, via, banda pace. Va bene, va bene, mio marito aveva sempre ragione. Che sconcicano le femmine di l'autru. Mio marito, mio marito aveva ragione. E ci si doveva trovare una donna come voi. Antonia, trasi, signora, caffè. E porti, in questo caso porti ora le tazzine col caffè, perché io fuori piatto. Signora, o caffè qua? Grazie. Ci dovete scusare, eh. Scusate, noi siamo abituati così. Allora, permesso. Senza cerimonie. Senza cerimonie. Senza cerimonie. Eh, ormai certo, sono amici. Bravo, bravo. Sono ormai amici. Brava, signora. Ma vuoi che avevo assolutamente. Ma questa è che era la volata, questa è tutto il mondo. Grazie, signora, molte grazie. Grazie. Vero che c'è chi suca le domande qui e cose, però andiamo a scena semplice. Rosso, gente allegra, Dio ti aiuta, che dice no. Gente allegra, Dio ti aiuta. Rosso, sta bene. Loro sono convinti che nel mondo loro l'ho fatto, sono convinti che tutte le donne ci cascano ai piedi perché sono giovani, e deve sapere che Carenna ha un po' di esperienza, un paio di mesi fa, non dico salata. Qualche avventura bruttina. Sì, ma di figlia brutta. Racconta, racconta. Come dicevo, quando c'era una sorella che non lo so, si è messo a Allora, dunque, dicevo, 6 mesi fa aveva adocchiato una moglie di un capraro, Adriano. Sì, sì, Adriano, lo capisco, capisco che dice. Allora, 6 mesi fa aveva adocchiato una moglie di un capraro. Adriano. Adriano. Capito? Mandriano. Mandriano, mandriano. No, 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 Adriano, era craparo. Mandriano. Io lo conoscevo, no, lo conoscevo, lo conoscevo. Sì, sì. Ah, perché lo conoscevo, era, l'avevo detto. Tizio, no? Capito? Dato dice, vabbè, uno dice, no, vabbè, allora un tizio, no? Andriano, Diego Capraro. Allora. No, ma Adriano, ma faceva craparo. Si faceva la cucca. Si faceva la cucca. Allora. Ah, la corte, la corte. La corte vorrebbe dire. La corte. La corte, la corte, la corte, la corte. La corte alla moglie. La corte. E che tira di qua. Là. Là fu nostro Adriano Craparo, se la scuola. Sì, la scuola. Oh, se ne accorse. Se lo immaginò. Appunto, se ne accorse. Era bella mattina. Una bella mattina, il nostro Craparo si mise sulle tappe. Sarebbe sulle tracce. Sicuro, sicuro, sulle tracce. Sulle tracce di... Allora, no, no, sicuro, sicuro, sulle tracce. Sì, bravo, bravo. Si mise un pastrano, ma poi... Perché il nostro tenente non capisce. La prego di italianizzare un po' il suo parlato. Tenente, e poi non capisce. Mischino, non sapeva. Allora, signor tenente, si nasconde dietro un cappuccio. Come vedremo come andranno le cose, va. Le accetteremo come le cose andranno. Ovvio, perfetto. Pulino, perfetto, pulino. Poi sono le Magazzini pieni di pulino. Ti ringrazio di cuore. Dai, qua stai facendo un altro commento. Arancia. Arancia. Mandarini, limoni. Sì, grazie, Damiano. Ciao, volevo salutare a tuo papà. Poi vai al palazzo, poi vai al palazzo. Allora c'erano i venti. C'è un palazzo. 700, ma chi dice? Quasi non me lo conto per essere meglio, sono 700. Un caldo d'acqua. Tutto interessante. Oggi ho lavorato e ho lavorato, ho travaglio e non esistono da fare. Sarebbe come dire la stirpe. La discendenza, dalla stirpe, da dove provengono? Carlo, Carlo. No, Federico. Ah, guarda, Federico, Don Pasquale. Tu sempre dopo, vero? Per volontà del papà che è morto, non si possono vedere. Semmai una radio. Come fa una radio? Ma nella radiografia si vede tutta l'ossatura, lo scheletro del corpo. Sì, ma io qualcuno Si vede tutto il funzionamento. Per esempio, ossa si susa. Sì, vedi come ossa funziona. Ossa ciaura. Oppure, per esempio, vedi anche ossa sente, ossa vede. Ossa s'assetta. Ossa, vedi, ma la mia moglie lo sa, ossa s'assetta. Insomma, scusi, eh. Don Pasquale, ma che siamo? Siamo cani. Cose che si vedono. Esistono modi per la fama, no? Cerchiamo di scoprire quelle che... Cioè, noi mettiamo una legaccia, se vuole torre, vedi questo. Vedi questo, sta contento. Ciao Marino, che appresso? No, Marino, fa... C'è la chiesa, c'è. Ah, non c'è che si... L'incontro si deve fare senza scandaliare, scandalizzare, va. Ho capito, senza scandalizzare. Non si dovrebbe mettere su come una... Eh, va bene, va bene, poi forse qualche altra volta. Sì, ci mettiamo solo a professore, quindi non affittano. Sole, che ci sono ragazze sole? Ma lì si fanno essere legati, si fa. Solo io ho ragù, Di là, cerchiamo di, Cerchiamo di pensare, cerchiamo di pensare. Oh, terremoto! Oh, oddio, un figlio vero, oddio. Ma no, io dicevo terremoto, va, la commissione per constatare i danni del terremoto. Ma che c'è terremoto? Così entriamo, no? Allora, niente, niente, mi piace, collega, non scantare. Ma va, guarda, chi vede, non vede, mister. Va bene, niente, e poi quando... No, no, no. Bravo Pasquale, mi facisti scantari, no? Oppure quando viene... Ah, bravo Pasquale, mi facisti scantari. Uomo Pasquale. No, no, uomo Pasquale, uomo Pasquale. Facciamo così, ma tenente, lei Facciamo così, tenente, lei si spoglia. No, no, dico, si spoglia dalla divisa, si mette proprio. Che professore va bene così. Se portasse a Martino, siamo a posto. Posso spinnare da o vuoi... Che spina? Perché non puoi spinere? Guarda qui, non mi ascolta qui. Io intanto mi faccio da scuola. No, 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 ma non vero, stasera voglio a cavolo, ora, guarda. Io fisso l'appuntamento. Io fisso l'appuntamento, professore, fisso io, fisso lei. No, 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 fissa lei, fissa lei.